Hello, hello. Hello. चलो। कबीर कुत्ता राम का, मोती नाम धराए, गले डोरी प्रेम की, जहाँ खेचे वहाँ जाए। सुंदर असे शब्दे माईती। हो। हरिभक्त परायण मारो मोटो भाई गुरुवर्य मांगीलालजी महाराज खूप सुंदर असे शब्दे माईती आपणेन विचार मांडो। ओर बाद रामायणे माईरो एक वाक्य हमारो पटल्या भिया सुंदर असो शब्द दिनो की याडी शब्द काई ताकद छ बा। हा। रावण आणि सीतारो वर्णन किदो अबाल। याडी शब्द रावणेर मुंडे माईती गो, करन सीतान अशोक वाटिकाम मेलेर काम पडो। जत शोक छेनी, जत विषय वासना पूछेनी। हाव। कुणसे शब्देती? याडी। याडी। हा। ये शब्देर माई आवडा गोडवा छ। छ। अतरी ताकद छ। छ, छ। पुराणप्रसिद्ध बोलिले वाल्मीक, नामे तिन्ही लोक उद्धरती। आवडी ताकद नामेर माई छ। छ। कारण एक ठिकाणे पर ज्ञानोबाराया कच। हा। येणेचि या शरीरे, शरीरा उणे सरे, किंबहुना येरझारे। हा। काहीतरी होईच मांगीलाल भिया, मन आठवण आरी कोनी। गावडीर ओडेर माई दूध छ। हा। आणि लोई ओमत छ न दूध बी ओमत छ। छ, छ, छ। पण ओ जंजोडान दूध कोनी मळो मांगीलाल महाराज। हा। पण लोई मळो फक्त। कारण हमार माई अमृत भरो छ। हा। कवडा वर्णन किदो। अरे जमिनी माई सोनो देखेर विये, हा, तो ओरिजिनल पायाळू लागच। लागच। अन ओरिजिनल जर पायाळू रो नी, यो। तो ओन जमिनी माई सोनो दखाव जात, काहीतरी होईच, पण आठवरी कोनी मन। हा, डोळ्यां अंजन भेटे। हा, बरोबर। डोळ्यां अंजन भेटे। अंजन भेटे। जना वो आंकीन ऊ काजळी लाग जावच। हा बा। जना ओ आंकी माईरो अंधकार निकळ जावच। हो। जना ओ आंकी माईती वो मनक्यान धन दिखावच। दखावच। हा। पण धन कसो रच भा? कसो? अन ओन खोदे कोण? हा। संत के, देह से उदिम करो, हृदय से करो सुमिरन। जे देहेती उदिम वेगो, हृदयती मनक्या लार वरुगो, हा। ई मनक्या जगेर माई किंमत कमाये शिवाय रेनी। हा। खूप काही बोले सरीको रच, पण ओ शब्देर आंग जर पालन वेतो विये, हा, तो ठीक छ। कारण जीवन कसो छ, कसो? ई महाराज आपणेन पटान देनाको। देनाको। मनक्या ई थोडा दने सारू आयो छ। हा। कना चले जाया। भरोसो छेनी। भरोसो छेनी।हाव।कारणहाव।जीवडा चार दने रो रे, मनक्या माने पारे रो रे। जीवडा चार दने रो रे, मनक्या माने पारे रो रे। जीवडा चार दने रो रे, जीवडा माने पारे रो रे, जीवडा चार दने रो रे। मनक्या माने पारे रो रे। आहा। जीवडा चार दने रो रे। मनक्या माने पाने रो रे। जीवडा थोडा दनेर छ मायबाप। हाव। कसो वगायेर छ। हावा। ई आपण ओर शिल्पकार छा। छा, छा। करण।हा।जीवडा चार दने रो रे, मनक्या माने पाने रो रे।हा।चार दने रो रे, मनक्या माने पाने रो रे। आ, प्रेम करो रे लार बुरो रे। प्रेम करो रे लार बुरो रे, जीवडा चार दने रो रे, मनक्यामाने पाने रो रे।वाह।चार सेन जाणो रे केन रेणो रे। जीवड़ा चार दनेरो रे, मन क्या माने पानेरो रे। माने पानेती आये छा, हावा। माने पाने सरीक रेन चले जावा। हाव रे। जसो हिंगोली डेपोर माईती, हा, गाडी छुटच। छुटच। अन वो गाडी पर जे ड्रायव्हर बेसच ओंकार, हा, वो गाडी 12 न 12, 24 घंटा जर आचो चलान लेगो, लेगो। अन वो डेपोन जर भरती किदो, किदो, किदो। तो ओन धन्यवाद हा, मळच। मळच। हा। नाही तो वो गाडीन जर खराब करन झल लेगो, झल लेगो। तो ओर पगार काट लच रे। हा। कोनी क? जु ई गाडी दिनो छ भगवान। दिनो। जे डेपो माईती आई छ। हा बा। वो डेपो भरती करेर विये। हो। तो काई कम लागच। काई। हा? हा। आचो रेणो रे प्रेमा देवो रे। सेना जाणो रे, केना रेणो रे, मन क्या जीवड़ा माने पाने रो रे, जीवड़ा चार दने रो रे, मन क्या माने पाने रो रे। सेना जाणो रे, केना रेणो रे।हा।प्रेम देणो रे, प्रेम देणो रे, जीवड़ा। ए भैया। समय पर पडे पर मनक्यार किंमत मनक्या करच। करच। अबाल मांगीलाल भिया को नी। हो। हमारो बापू खुर्चीप जे बेटो छ। हा। बरोबर छ, माऊली, माऊली केता पब्लिकेन बसारलं। हा। अन ऊ मनक्या आज, हा, आपण भजन बेसन सामळरो छ। हा बनी। गेले ते दिवस, राहिले ते आठवणी। हा वा। काई छेनी सुभाष। हा। वो दन पांडुरंगान प्रभाती अट गोम। हा। जन वाघ केते आपण। हा। वाघे सरीको तुकाराम महाराज। हो। वेंडेवर भजन खुर्ची बेसन सामळेर पाळी आवगी। हा बनी। आंकीम पाणी आवगे। हा। अबाल मांगीलाल भिया को जु। हा बनी। काई करणू, कु रेणू। हा। काई समजरो कोनी। कोनी। कोनी का?हा।करण मन क्या चार दरे रो रे। जीवड़ा थोड़ा माने पाने रो रे, जीवड़ा चार दने रो रे। थोडा दने सारू आये छा। हा। कना चले जाया। भरोसो छेनी। येर भरोसो छेनी। हा वा। कारण नाशिवंत देह जाणार सकळ। आयुष्य खातो काळ, सावधान। आयुष्य खातो काळ। सावधान। अभी याडीन बेटी कतरी छ को, मन नक्की मालम छेनी। छोरी छेज नी। छोरा। तीन। चार। चार। जसो राम लक्ष्मण, हा, भरत आणि शत्रुघ्न सरीको परिवार। हा। ई माता जगेर माई, हा, असो परिवार मेलताणी, आज 4 वर्षे वेगे, आपणे माईती चलेगी। चलेगी। कोनी क? हा। ढगाआड गेलेला सूर्य पुन्हा उगवतो। हो। पण मातीत गेलेली आई पुन्हा दिसणार नाही। नाही। कोनी क? हा बा। ये लोक मळेवाळे छेनी रे। छेनी, छेनी। करन, हो, ये लोकू सारू भगवान, हो, 28 युग वेगे। वेगे। कडेप हात देन। उभे। चंद्रभागारे वाळवंटेर माई। हा। हुबो वेरो छ। हा बा। करन एक नानकीसी कथा बोलेवाळो छूं। हा। हसाडे सारू लाख वात छ। छ। बेमारी सदारेवाळा डॉक्टर कमी छ। छ, छ। हा। पण गोळी देन किरणी घालेवाळा जास्त छ। छ नी। हावा। जे ओरिजिनल डॉक्टर छ, हिंगोलीम छ। छ। हात लगायेर 500 रुपया लच। लच। का? हा। पेशंट आये बरोबर पेशंटे वळख लच की येन बेमारी कांई छ। कांई छ। बरोबर छ। वळख लच। का की ओरिजिनल परीक्षा माईती पास हुयो रच। हुयो रच। हा? हा बनी। अन जे कांई पिसा देन लाइसेन मोल मांग मेलेच। हावा। वो तांडे भेंड्याचं पेशंट विचारत, हांगणी कवापासून हे? तुले खासी कवापासून हे? हावा, सर्दी तुले कवापासून हे? मळमळ कवापासून होते? हावा। म्हणजे ऊ डॉक्टर छ का कांई डॉक्टर छ? हा। बरोबर छ। हा बनी। कारण नानकीसे कथा बोला, हा। रोजर प्रोग्राम छ। हा बनी। कोनी का? थोडा निंदेर भी गरज रच। हा। का केरो जुम? कहा? से पब्लिक आब शांत वेगी। वेगी। हा। वच मणक्या थंडो। वच। पण मणक्या वेळ लागच। वेळ लागच। मणक्या मुरच। हा बनी। पण मणक्या वेळ लागच। लाग, लाग। कोणी का?हा।कुंडलिका काशीना हजारो झाले, कुंडलिका काशीना हजारो झाले, यारी बापा देखा फिरा फिर। ए फोटो हमारो जगदीर रे। ए यारी बापा देखा फिरा फिर, फोटो हमारोजगदीर। कुंडली। कुंडलिका काशीनाथ रे, कुंडलिका काशीनाथ। यारी बापा देखा फिरा पीर, फूटो हमारो दगा दिरा रे। ए यारी बापा देखा फिरा पीर, फूटो हमारो दगा दी। हा। कुंडलिक काशीन जारोच रे। हावा। याडी बाप देख फिर फिर। हा। फुटो हमारो तकदीर। वा। कोनी क? हाव। जना कुंडलिक, हाव, कांई किदो? कांई रा? हा। साधु संतेरी अन निकाली फेरी। अरे भाई वो। हा। ए यारी बाप की देखा रे माता यारी।बोल, बोल।आहा, गामे मा कालोला मेरो सारे, कुंडलिका काशीनाथजारो सारे, कुंडलिका काशीनाथ। यारी बापा देखा फिरा फिरा, फूटो हमारो तगा। यारी बापा देखा फिरा फिरा, फूटो हमारो तगा। हा? असे वेळा परिया, हाव, लोहदंड गामे परिया दिंडी आवगी। आवगी। अन आव जायेर बाद, हा, कुंडलिकेर याडी बाप तयारी किदे। किदे। कुंडलिक। हाव। जेर जेर याडी बापेन लेन बालबच्या जारेच रे। जारेच। अन शेवटेर वारी छ हमार। हावा। पंढरपुरेर। हा। बरोबर छ। अन शेवटेर वारी करान हमेन लिया बेटा। लिया। शेवटेर यात्रा छ हमार। हा। आ पुन्हा पांडुरंगेर मुंडो देखिया। हा, ई भरोसो छेनी। येर कांई भरोसो छेनी। हावा। जना, हा, कुंडलिक कांई किदो रे? कांई? याडी बापेरे गळेन दोरी। ए सोतारी मीरा खाने बाबे दिवेरी। यारी धावले मारोरी रे।कुंडलिका काशीनाथ, कुंडलिका काशीनाथ। ए यारी बाबा देखा फिरा फिर। फूटो हमारो तकदीर रे। यारी बाबा देखा फिरा फिर। फूटो हमारो तकदीर। हा। कुळी कन्या पुत्र होती जे सात्विक, ते आशी वाटे देवा। वा वा। हमारो भाई मोहन भैया पाटील साहेब उंदुर सामुती हमारे भजनेन 51 रुपया आशीर्वाद मळो, धन्यवाद। चालू कार्यक्रमे सुरुवात माय बाप। अनिल अमरसिंग राठोड इंदुर सामुती 51 रुपया, रोहिदास अमरसिंग राठोड इंदुर सामुती 51 रुपया, लखन अमरसिंग राठोड इंदुर सामुती 51 रुपया, आणि नितेश अमरसिंग राठोड इंदुर सामुती 51 रुपया मळे, धन्य। ये डोकरी याडीर चारी बेटा इंदुर सामुती 51 51 रुपया आशीर्वाद मळो, धन्यवाद। चालू कार्यक्रमे सुरुवात। लोहदंड गामे परिया दिंडी आवगी। अन कुंडलिकेन याडी केरी छ, बेटा, शेवटेर वारी छ रे। छ। अन शेवटेर यात्रा जर करान लिया, हा। तो बेटा, हा, हमारो पेट धाप जाये। धाप जाये। कांई किदो? कांई? यारी बापे रे, गळे ना दोरी। ए सोतारी बीरा खाने बाबे दिवेरी।वाह, वाह, वाह।यारी ढाबाले मारोरी चारे कुणा। यारी बाबा देखा फिरा फिरा फूटो हमारो यारी बाबा देखा फिरा फिरा। हा। सोतार बीर खांदेप छ, याडी बापेर गळेन दोरी छ। छ। महाराज। हाव। अन कुंडलिक, हा, धरमजल धरमजल करता याडी बापेन लेई जारो छ। जारो, जारो। कोनी क? हा। चंद्रभागार माई, हाव, याडी बापेर हात पग दुखे लाग। दुखे लाग। जना कुंडलिकेन याडी कच, बेटा, हा, थोडसेक आराम करेर छ। हा बनी। हा, आणि हारगे छा। हावा। पाणी पिवा, थोडसेक बेसा बेटा। बेसा। जना वो वाळवंटेर माई बेसगे। बेसगे। बेसेरे बादमा, हाव, कुंडलिकेन याडी कच, बेटा। कांई? जरसेक तारो हात जर पगेन लागो। लागो। अन थोडसेक जर पग दाबो क लागो। दाबो। तो कतराक आचो वाटिये। हाव। जना कुंडलिकेरो भाग्य रवोदन। हा। या कुंडलिकाच्या सत्वर म्हणूनी हा घडविला पंढरपूर। वा। कुंडलिके सारू, हाव, आखा पंढरपूर घडायच कच ओंकार। घडाय, घडाय। ई ताकद केम छ? याडी बापेरे, हा, सेवार माई छ। वा। जना कुंडलिक, हाव, याडी बापेर हात पग दाबे लागो। दाबे लागो। भगवान पांडुरंग, हा, 28 युगेरो मालक। मालक। दिटो परब्रह्म। हा। देखरोच। हा। कांई कुंडलिकेर सेवा चालू छ भा। चालू छ। वा। वा। ई कुणसो बेटा विये? कुणसो। कोनी क? हा। भगवान, हा, चंद्रभागारे काठे पर आन हुबरगो। हावा। अन कुंडलिकेर नंजर, हा, पांडुरंगे सामू पडी। पडी, पडी। केर सामू पडी? पांडुरंगे सामू। पांडुरंगे सामू पडी। पडी। देव तो आन हुबोच। हावा। बरोबर छ। हाव। पछ देव। देव। हेट छ। हा। कुंडलिक काढो वीट। हावा। अन फेको। फेको। केर सेवार माई? हा, याडी बापेर। याडी बापेर सेवार माईरी वीट। हा। भगवानेन आज 28 युग वेगे। वेगे। वो विटेप छ। उबो वेरो। युगे 28 विटेवरी उभा। हा। बरोबर छ। आज 28 युग वेगे। वेगे, वेगे। जे कुंडलिकेर याडी बापेर सेवा माईरी वीट छ महाराज। हा। वो पर परब्रह्म जगेरो मालक। उबो वेरो छ। जगेरो बाप। हा। वो विटेपरिया हुब छ रे। हा, हा। कोनी का? हा। ओतरा तो ना वे तो भी है। हाव। फक्त आमार याडी बापेन काई विचारे छे, सांज प्रभाती विचारो, बा। हाव। तार तब्येत कसेक छ? कसेक छ? याडी। हाव। तार तब्येत कसेक छ? हाव। आतरा जरी पुछ लिदे नी, हा, तो याडी बापेर, हाव, 50% पेट धाप जावच। धाप जाव। कोनी क? हा। पण हम आतरा पण विचारानी, हा, हा, कतरा प्रारब्ध खराब छ हमारो। हाव। कोनी क? हाव। आतरी जर बात हमारे जीवनेर माई कळगी, कळगी, तो हमारो जीवन सोनो सरीको बणेन वेळ लागेनी। वेळ लागेनी। हा। सुभाष धारू जाधव, रेवाळो धोतरा, भ्या सामुती 21 रुपया मळे, धन्यवाद। अन ओनूर सातोसात काई छ? आमदानी सखाराम जाधव। बाप। ये याडी समजा, वर्षामध्ये 51 रुपया भगवान। नामच छ काई? वा, वा, वा। हा, वा, म केतो जू। काई क्या बा मको? कोनी, कोनी, वरो काई दोष छेई बिचारो। तार काई दोष। कारण संत महात्मा केच, क्षणोक्षणी हाचि करावा विचार. तरावया पार. भवसिंधु. भवसिंधु। आबाल रामायणेर मुद्दे पर एक नानक्यासो भजन बोल नाका। अन वई बी भजनेन कवी गामेले छ। हावा। अन शब्द कबीरदास महाराजेर छ। छ, छ, छ। हमारे मदन भ्या भारी सुंदर गावो भजनेन। हा। काई गावो छ? काई? बिगड़ी किने बनाई नाथ मोरे, बिगड़ी किने बनाई रे।बाबा।ए बिगड़ी किने बनाई नाथ मोरे। बिगड़ी किने बनाई रे। ए बिगड़ी किने बनाई नाथ मोरे, बिगड़ी किने बनाई रे। ए भाई बिगड़ी किने बनाई। नाथ मोरे बिगड़ी किने बनाई। ए बिगड़ी किने बनाई। नाथ मोरे बिगड़ी किने बनाई रे। बिगड़ी किने बनाई नाथ मोरे। बिगड़ी किने बनाई। ज्ञानेश्वर बाबूलाल चव्हाण, इंदूर सामुती, डीलर साहेब, वाह। हमारे चव्हाण डीलर साहेब सामुती 51 रुपया आशीर्वाद मळो, धन्यवाद। हा। बिगड़ी किने बनाई नाथ मोरे। बिगड़ी किने बनाई। बिगड़ी किने बनाई। वाह। बरोबर छ?हो।रामाई बिगड़ोला चू बड़ा बिगड़ो।वाह भाई वाह।ए बिगड़ी सी सीता माई।बोल बोल।वाह, हनुमान ने लंका जलाई नाथमोरे। बिगड़ी किने बनाई।बिगड़ी किने बनाई नाथमोरे। बिगड़ी किने बनाई रे। ए रामाई बिगड़ोला तू बड़ा बिगड़ो। अरे भाई। बिगड़ी सीता माई। अरे भाई। हनुमान ने लंका जलाईनाथ मोरे। बिगड़ी किने बनाईरे। बिगड़ी किनेबनाई नाथ मोरे। बिगड़ी किने बनाई रे। हा, स्वर्गवासी हरी हेमा चव्हाण, म्हणजे मार डोकरा भाऊ। वा, वा, वा। स्वर्गवासी हरी हेमा चव्हाण, ये हमारे ओमकारेन आणि भाऊन, हा, ढोलकियावाळे से मंडळेन 51 रुपया भाऊ, धन्यवाद, धन्यवाद, चालू कार्यक्रमेन सुरू। हा, उमेश टेलर चव्हाण, उंदूर सामुती हमारे भजनेन 21 रुपया आशीर्वाद मळो, धन्यवाद। चालू कार्यक्रमेन सुरुवात करन। हा, मोहन पाटील, रेवाळो धोतरा, कि भाई एक नंबर जिल खिचड़ के हमारे ओमकार नो हम बकम दे दी आशा कररेते, पटल्याको देखा बला सुभाष कला को, और खूब दे हम आशा कररेते, और ए साब सुद्धा ओमकार भाऊन 51 रुपया भाऊन, धन्यवाद, धन्यवाद, चालू कार्यक्रम सुरुवात। धन्यवाद। कारण मनक्यार किंमत मनक्या करले जाय। हो। अतराज मनक्या प्रेमेर भुको छ। हा बा। कोनी का? हा। कनाई कनाई पटल्या भ्यार मुंडे सामु देकन आकीम पाणी आवच। हावनी। मांगीलाल भ्या, ये लोग चले जायेर बाद। हो। असे लोग जना आपणे माईती गमा जाय। हा। वो दन कूं विये हमारो? हावनी। हमेन समझायवाळो कुण छ? कुण छ? हमेन शिकवण देवाळो कुण छ? कुण? जना। हा। आवडा मनक्या लीनतापणेती। हा। नरम भाषाती, खुलेपणेती। हा। समझायेर प्रयत्न करच मदन। ये लोग चले जायेर बाद हमारो कूं विये? कूं विये? ईच कठीण छ। छ, छ, छ। बरोबर छ। रामराज्य र कोनी। हा। कृष्णेरो काळ र कोनी। हा। साधु संतेर विचार हमार माई र कोनी। र कोनी। विपरीत बुद्धि। हा। विनाश काळ आव जाय। आव जाय। कारण बिगड़ी किने बनाई नाथ मोरे। बिगड़ी किने बनाई। बिगड़ी किने बनाई। हा। सेवालाल बिगड़ो, जेतालाल बिगड़ो। भाई वाह। ए बिगड़ी सामकी माई। अरे भाई बोल। वाह वाह। जेठालाल ने वचन सुनाई नाथमोरे। बिगड़ी किने बनाई। ए बिगड़ी किनेबनाई नाथ मोरे, बिगड़ी किने बनाई। हा, सेवालाल बिगड़ो, जेतालाल बिगड़ो। हावा। बिगड़ी सामकी माई। हावनी। कोनी का? हा। जेता भाया, जेतालाल ने वचन सुनाई नाथ मोरे। बिगड़ी किने बनाई। बिगड़ी किने बनाई। हा। वो दन जेतालाल महाराज कोतो कच। क्यों? असो काळ आये। हा। असो कलीरो। काळ आये। काळमान आये। हा। एकमेकेरो मर्यादो र कोनी। र कोनी। एकमेकेरो मर्यादो र कोनी। र कोनी। हा बा। साधु संतेन छपेर पाळी आव जाय। आव जाय। धर्मेरो पग लंगडो वे जाय। वे जाय। अन ऊ परिस्थिति आज आकी मुंड्यांग आवगी। चार पगेपरेरो धर्म। हा। एके पगे पर छ। हा बा। कोनी का? हा। तरी ठीक छ। छ। तुकोबाराय एके ठिकाणे पर कोच, हिम्मत छोडेर काई काम छेनी। छेनी, छेनी। नाम घेता तुकाराम, हा बा, थरथर कापे यम. यम. धन्य हा तुकोबा समर्थ। हा। जेणे केला हा पुरुषार्थ। वा। जेणे चार पुरुषेरो अर्थ कळतो तो जगत वंदे। हा। जगद्गुरु तुकोबाराया। हा बा। आज, हा, कळस वेन बेसगे रे। बेसगे, बेसगे। मंदिर बंदागे रे। हा बा। झेंडा लागगे रे। लाग गे। मोदी श्री को मनक्या जना। हा। आज वो देऊर माई जातानी भाषण दच। दच। की सदावत च काई रे। हाव। ई पवित्र भूमी छ। छ, छ, छ। ई साधु संतेर रज धूल लागी हुई भूमी छ। छ। अन ये भूमी पर आपण जन्म लिदे छा रे। लिदे। कोनी क? हा बा। सामकी याडीरे झेंडीर माई दत्तात्री महाराज। लकडा माईती दत्त दत्त आवाज निकळो करन आपण काचा। काचा। बरोबर छ। हा बा। ऊ माता, हा, माऊरे रे मन ते लकडार माई बलाली ती रे। हा बा। ई ताकत नामेर माई छ। छ। करन सरळ आणि सोपा, संत के, नामे तरती, नामे उद्धरती। हा। नामे भूत भविष्य पळती, वैरी सज्जन होती नामे। हा वनी। वैरी मनक्या नामेती। हा, सज्जन वच। सज्जन वेजावच। हा। भिया, कवडी बली उपमा दिनो। हा। बापू मांगीलाल महाराज। हा वनी। रामे सोबत रे रे, वांदरेर उद्धार वेगो। वेगो। बिभीषण बी, हा, राक्षस कुळेम जन्म लिदो। लिदो। अन, हा, कुंभकर्ण बी। हा, राक्षस कुळे माई लिदो। रावण बी। हा, राक्षस कुळ। राक्षस कुळेर माई। हा बा। पण जे बिभीषणेन ब्रह्मदेवेरो वरदान र। र। करन ऊ रामेरे, हा, सोबत रिदो। हा, रिदो। कोनी क? हा बा। रामेर सेवा किदो। किदो। कोनी क? हा। करन वोन खरो काई छ, हा, ई कळगो रे। कळो। कोनी क? हा। बस कुणसी पार्टीन आपणेन रेर छ। हा, ई कळी चाय। बरोबर छ? हा बनी। केन हमेन निवडन लायेर छ। हा, ई कळी चाय। केन मतदान हमेन देर छ। ई बी कळी चाय। ई कळी चाय रे। हा बा। नी तो जीवन व्यर्थ जायेवाळो छ रे। व्यर्थ छ। करन बिगड़ी किने बनाई नाथ मोरे। बिगड़ी किने बनाई। बिगड़ी किने बनाई। हा बा। करन जीवनेर माई जीवन सदार लेर विये। हाव। तो दया धर्म नहीं मन में, मुखड़ा, हा, क्या देखे दर्पण में। वाह। कोनी क? हा बरे। करन जीवन सदार लेर विये, हा, तो संत मिलन को जाइए, तज माया अभिमान। वाह। तुलसी दया न छोड़िए। जब लग घट में प्राण। जब लग घट में प्राण। हा वा। करन ई आतरी वात शिकल मनक्या। शिकल। तोन एक दन आतेती जाणू लागच रे। जाणू लाग। जीवडा दी दनेरो पामणो छ। छ, छ, छ। कना चलो जाय। भरोसो छेनी। येर भरोसो छेनी। हा वा। कोनी क? हा। करन शेवटेर गवळण लेला। हा। अन थोडा भजनेन विराम दाजी, प्रभाती कार्यक्रम आपण करेज वाळ छा। हा। होळी रमेर विये तो नंदलाल, हमारे बरसानेन चाल, होळी। रे मेरा रिया तो नंदलाल, हमारे बरसाने न चाल। फक्त एकलो छू रे भाऊ एवडी, हा, बोलेवाळो। करन होळी रमेर विये तो नंदलाल। हमारे बरसानेन चाल। हमारे बरसानेन चाल। चाल, चाल। हा, भरम मारो राधा दिकावच गोरी। हा बा। भर मारो पिचकारी, साडी भिजागी रे मारी। हा। वाज डफडी रे ताले पर ताल। हमारे बरसानेन चाल। राधा केन केरी छ? हा, कृष्णेन। कृष्णेन, कानुडा। चाल मार गाम तोन होळी रमलेर विये। चाल मार गामेन। तो हमारे बरसाने नाच हो। हा बा। कताईची? बरसाना। बरसाना म्हणजे हमारो गाम। गाम छ, हमारो तांडो छ। हा बा। वोत हमारो रेणो छ। हा। हनु राधा कृष्ण भगवानेन केरी छ, कृष्णेन। केरी छ। कोनी क? हा बा। प्रभु, आओ। जगेरो विधाता जी तो। हा। होळी रमे रवि तो नंदलाल। हमारे बरसाने न चाल होळी। हमारे बरसाने न चाल। ए सुंदर गिरधारी वासमान गोरे मारी राधा कानुडा न केरी बोलो राम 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 लेलो गोली धेरो नाम। राजा मुरली रचाले पाताल। हमारे बरसाने न चाल होळी। ए राम रवि ए नंदलाल, हमारे बरसाने न चाल।हाँ। भगवान काई होळी रमो कोनी? हा, रमो। देव काई फाग रमो कोनी काई? रमो, रमो। हमारी फाग पिले, पिले। हा बा। हा। काईक माटी लोक तो आईल नाक दिने, दिने। दिने। आईल। नाके, नाके। वंगण। हा। हाव बडा। नाके। काई ना करेचा हम। हा। होळी ऊ रमला। रम। की जिंदगी भर न सर। हावा। रंग ऊ लगाल। हावा। जिंदगी भर न हट। हावा। हा, रंगारिया। हाव। मेरी रंग दे चुनरी चुनरिया। हाव। असो रंगारिया छू। हावनी। ये चुनरी जर रंगालेर विये, हाव। तो होळी रमेर विये तो नंदलाल। हमार बरसानेन चाल। हमार बरसानेन चाल। चाल, चाल। कोनी क? हा। का? हाव। हाव, ए प्रभु। हाव। तोन हुसच करलेर विये। हा। तो फक्त हमारे बरसानेन आजो। हनु राधा भगवंतेन केरीच, कृष्णेन केरीच, कानुडा। हाव। तू वात मानजो वात। माने। कोनी क? हावा। हुसावी कोणी तारी विजा माने माई केरी। वा, वा, वा। राधा मारी तू कारी बोलो। राम, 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 लेरो गोरी, लेरो ना। राधा गे जातो वेगे माला माला। हमारे बरसाने राजा होळी। प्रभु, मनेर जर हुस करलेर विये, हा। तो हुस वच कत। वच। खायेती? हा। पियेती? कोनी। पत्ता रमेती? आहा। पत्तारे माई लोक टांडरी हरगेच। हावनी। पण काई करू, काईक लोक मानेनी नी। मानेनी। वो तयारी में साहब काई। हाव, लोक। हटवा दे लोक। हा। बरोबर छ। मानी चाय। तरी छोडे कोनी। आहा। हाव रे। हाव। वो दन दिटो म मांगीलाल भिया। हा। बंबोळो बनेम डाव चालू, म संडासेन गो। ग्यो। एक माटीर एक पत्ताती डाव चालू गो, पत्तान चुमरो। काई करू के लागो। हा। भगवान, म को कागदेन चुमीची, काई पागल छी साला। हा। खरन कुचू बड़ा। हाव। अरे वतराज प्रेम बालबच्यान द। द, द, द। अरे छोरीन द। द। तारे छोरान द। द। बरोबर छ? हाव। येती तारो जीवन सफल वेजाय रे। वेजाय, वेजाय। पण कळेनी, कळेनी। कळेनी। बरोबर छ? कळी चाय। कळी चाय। हावा। से हुस वेगी बकम लोकुर। हावा। बकम पिसा आयेते भाऊ। हावा। चेक गमाना केच लोक। गमाना के। अबो काई ध्यानेम छ की काई? छेनी नी? आहा। वतरा पिसा जुळालो काई, समुद्रे पाणीज काई। हाव। हाव रे? जुळेनी। पण बापू सेवा तर जाय तो होता, आपण साटावाळेन रोजेती चाल केन तो जमेज नी। जमेज नी। कहा? आब वोंदुरी बाई मनक्या? काई मालम तोन? हो। ओंकार। म जावूचू नी वत रे। अरे नवलेरीर मेकअप फिको जातरा मेकअप चालू छ वोंदुरो आप। हावा। साटावाळेरी बाई मनक्या? बाप रे, दंडी कडमन, सेवन फिसन साडी। हाव। अरे, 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 देखेनच पुरे, जेम तो पगेम काई कलडा नाकलिदी। नाकलिदी। हाव, जे काई नाकमेली कोनी वोर आंगणे माईन कतरीक वळा फरिये ऊ। हा। हाव। बरोबर, कतरीक ढगली नाकिये ऊ। हा, मेळ लागी। ऊ कलडा देखी चाय आपण। हावा। बरोबर छ। उची चाय। अब धोतर्या माईती, भटसावंगी माईती, आसोल्या माईती, बेलुरा माईती, बकम लोक जावच। हावा। कतराकन लोक जाव? हावा। खूप लोक जावच। जावच। हाव भिया? काई सगो बापू आत्या, मन मालूम छेनी रे बापू। हाव। अब हा। अतरा मेकअप चालू छ वंदूरो। घणो। एकच वसंत मानेर कुंडा आवच हिंगोली ती। हावा। तुटकी सायकल लियावच। हा। पुरे खराब वेला केळा वेच जावच, मोसंबी शेप पूर्ण वेच जावच। वेचन जाव। अन घर जान ओर तांडरीन कु कच। कु? शालू। हाव। खिचड़ीज खाएंगे। खाएंगे। लेकिन घर के बाहर कभीज न जाएंगे। कभीज न जाएंगे। कतराई भिकालडा मसंद मानवी है। हावा। तरी वोर बाई मनक्यान कन्नाई साटा तोडेन ले जाई नी। हावा। कन्नाई रुविडेन दकाई नी। हा, हा। हा? हो। बरोबर छ? हा। हा। खिचड़ीज खाएंगे। खाएंगे। लेकिन, हाँ, घर के बाहर कभी नहीं जाएंगे। हाँ। हमारे गोरमाटीर हनु न होएंगे। हाँ। 1.5-1.5 लाख रुपया वटा लेंगे। लेंगे। रटान दारून बोटी खाएंगे। खाएंगे। हाँ। नवी नवी साड़ी लाएंगे। लाएंगे। दवाळी वसम चरक आएंगे। आएंगे। पोंगा देंगे। हावा। हाँ। अब देखनी। देखनी। कतरा मुजोर छ। हाव। आज पटल्या भियार घरे, घरे दिटे, दिटे। तो नानकीच टीव्ही छ। छ। पण वो साटावाळेरे घरेम देख बाजी आवडीच। हाँ। दोई जणान रिमांड दाबेरो कळेनी, हाँ, ओड़ा, हाँ। बासको कशेन लाई विये कु। बरोबर छ। हाँ। हाँ। वेंडी बाटी नाकू करिये न वेंडो रिमांड दाबू करिये। हाँ। वेंडी कु केव करिये, सचिनेर बाबा कुमकुम लगा, कुमकुम लगा। हाँ। हाते परेर तुटकीन तवा परेर भरल राख वेगी। हाव। अन ऊ बटन कळेनी, ऊ बंदच करनाक रो बटन दाबदच। हावा। वन कु कच। कु? या आवडा भलो वेगो, तीन बाल बच्चा वेगे तरी तोन अक्कल छेनी, वेंडोच पडो छी। हावा। तीन बाल बच्चा वेगे तरी माटीन वेंडो कचू। हाव। कमाल लागच बाबा ई मंडळीरो मन। कमाल। हाँ। बरोबर छ। हावनी। अब ये साटाम काई चले गे। हाँ। यंदूर टीव्ही कुण देखच? कुण? उंदर, कुणसो पिक्चर कत लायर छ, कुणसो चॅनल कत लायर छ, फेर फार वायर कतर कुतरन। हाँ। धिंगाणो रो। हाव। निकाल मदद। हाँ। 50,000 एलसीडी। हाँ। खतम। खतम। बरोबर छ। हाँ। वतराज पिसार चांदी सोनो लो। लो। केनी 3 रुपया टका ती दो। दो। बरोबर छ। अरे, हाँ। पाकिस्तानेरो मुसलमान, सिरसंबार मुसलमानेन पोसच। पोसच। काशीरो बामण। हाँ। माउरेर बामणेन पोसच। पोसच। हाँ? हाँ। हमार कनेर पिसा देन हम हरे गारे वेरेचा। हाँ। आपण कसा साटावाळ येवडी ती जातुणा कळले थेट जावच। हाँ। परती आतुणा देख जरा वो कुबडे का वेन आवच। का? थोडसेक तरी नवचच हो। हाँ। मग पक्को ध्यान रखाडूचू। हावनी। ओ का कुबडे वच? का? का तोन कळेनी, तू मुकट दम छेनी। सोयेन काई 10 बाई 10 रूम रच काई वंदून। हा, झुपडी। अबे वंदूर झुपडी गोल कुतू। हाव। दरवाजो गोडे आवडा। हा। वम सोवच कु। कु। जसो काई धुरियाम बलिराम नागर फेक मेले वेजू। जेमाई तो फाटकी गोदडी माईन काई पग निकळगो। हाव। ए, वागरी, वागरेम ससा पटक मेलो जू पडो रोज माटी। हा। बरोबर छ। हाव। येवडी ती जातुणा साटावाळेर टरक सुंगन देखो तम। हा। बाप रे, सेंटे ती। हिंगोली कन टरक जारे तो आत घम घम गंधा आवच। हावनी। येवडी ती जातुणा। हा। अन परती आतुणा टरक सुंगन देखो। देखो। बाप रे, जसो काई 10-12 गावडी मारन लावे अतरा खाटो गंधा आवच। कारण पिसा कधीतरी जतन करो। करो। ई धन होटो मळेवाळो छेनी। मळेनी। कारणहो।होळी रमे रवि येतो नंदलाल। हमारे बरसाने न चाल। हमारे बरसाने न चाल प्रभु। हो। तोन हौस करलेर विये। हाँ। तो हमारे बरसानेन आजो। आजो। होळी रमे रवि येतो नंदलाल। हमारे बरसाने न चाल। होळी रमे रवि नंदलाल। हमारे बरसाने न चाल। राधा कृष्ण ना केरी वाता मान गोरे मारी तू तो जगेरो मुरारी। राम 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 रे रो गोरी देरो ना। ए माने जगो बेगे माला माल हमारे भरत रे नजार होई। कारण मनेर इच्छा पूर्ण करलेर विये प्रभु। हावा। तो हमारे बरसानेन आजो। आजो, आजो। कोनी का? हा। कारण संत महात्मा के, प्रेम घ्यावा, प्रेम द्यावा। हा। प्रेम हा जगाचा विसावा। विसावा। बोले सारू खूप छ। छ। आणि एक वाजगोच काई कमी जास्त। हा। तो हमारे पटल्या भियारे आदेशा नुसार तो मारे वेळा मार पुरता थोडासेक आत थांबतू चू। सुभाष बी जायेन गडबड कर रोतो। पण कोई तरी बेस बापू, मको तू तरी हातिया। से चले जाय तो दोई वनवासीज वे जाय मको हा। बोडीन सासरो छेनी वतरा महाराज लोकून सासरो छ। हाव। फुकटेर पिसा छेनी ई। छेनी। अरे, ये पिसा कमावस तो तन्ना शेक पिला आपण। हाव। अतरा रबावेर पिसा कमाणो वेनी बापू आपणे ती। हाव। अतरा सामळन लेणो वेनी पण, हा, नावी लाज छ। हाव। हा, 5च मिनिटे सर। हाँ। 5-10 मिनट बोले थे ना, आधे घंटा। तो हमारे मांगीलाल जी महाराज, वो भिया एक 15-20 मिनिट तरी आपण सांभळा। हाँ, वो बाई मंडळी बिचारी जाय सारू खूब गडबड कर री छ। तो मारी भेन लागती विये, कोई मारी काकी दादी लागती वियो, तो एक भजने सारू आपण आत बेस्या ई अपेक्षा बाळगू छू। अनि शेवट हमारे हरिभक्त परायण भागवताचार्य, हमारो मोटो भाई, मारो गुरुवर्य मांगीलाल जी महाराज, वो आताडी थोड़ासेको आपणो कार्यक्रम साजर करिये, अस म ओन विनंती करू छू।